Hello phung ayŏng amai adei, mĭt wa neh prŏng. Snăn čă lŏ mâo klei kah mbha hŏng phung ayŏng amai adei mâo ƀiă. Snăn phung ayŏng amai adei ah, drei răng êdi boh blŭ drei, drei mkra video, đa drei huĭ drei blŭ amâo mâo djŏ ôh. Tơdah drei bi msao, tơdah drei čiăng blŭ, drei blŭ kơ pô anăn yơh, drei đăm blŭ ôh jih jang đa mnuih anei, đa mnuih dih, djuê êpul mkăn, anăn drei răng êdi. Drei soh drei blŭ, drei huĭ snăk, drei blŭ, drei amâo djŏ ôh. Sĭt si drei ƀuh phung mniê tlâo čô anei, nơ̆ng dŏ drei čiăng blŭ, čiăng pia, drei mĭn êlâo. Bơ drei năng mnuih drei, drei dlăng hlăm chứng minh nhân dân căn cước anăn, drei mblư̆ kơ tluôn, drei ƀuh yơh, năng dân tộc drei, năng mnuih drei. Snăn dŏ dân tộc lĕ drei dưi kah mbha ôh, sĭt si drei hmư̆ ñu pia anăn. Gơ̆ hêñ đei, djŏ leh anăn, nao Bình Dương, nao Đồng Nai, tui hiu phung knhông, ngă phung ang, amĭ ama amâo mtô mblang, amâo mâo gưt asăp amĭ ama ôh, ñu jing snăn yơh mnuih drei phung ayŏng amai adei ah. Snăn drei ƀuh leh, sĭt si snei, tơdah drei lŏ mâo klei mlih ôh, si ñu srăng jing dơ̆ng. Ti anôk drei hiu, arăng ƀuh drei, arăng bi mŭt yơh. Ti anôk drei nao, drei wĭt ƀuôn sang, mĭt wa, đa aduôn aê, đa amĭ ama, đa neh prŏng, kăn lŏ čiăng dlăng ală kơ drei lei mơh. Mơ̆ng drei lŏ bi mrâo drei kkuh akâo, mkra video, blŭ hŏng phung ayŏng amai adei, kâo soh leh, akâo kơ phung ƀuôn sang drei, brei phung ayŏng amai adei drei pap brei, čuôn kơŭt drei akâo klei pap mñai, drei mkra video. Snăn kơh arăng pap kơ diih. Diih knŏng čih mă sa tut, mđung đĭ mă, arăng lŏ amâo čiăng tŭ ôh ai. Diih blŭ hêñ đei, arăng pia. Blŭ hlăm lŏ dlăng kŏ tluôn ôh. Anăn arăng pia mniê knhông, arăng dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih leh, tơdah drei mâo ôh ana ƀĕ blang, ala ƀĕ blang. Mâo ôh drei ară anei hin lah. Kyua mâo ana ƀĕ blang anăn yơh, boh ƀĕ blang anăn yơh, mâo drei ară anei hin, aduôn aê drei gơ̆ dưi hdĭp boh blang anăn. Ênuk phŭn dô ƀuh leh klei bi blah ngă, amâo êsei huă ôh, phung ƀuôn sang Đêga drei đru ƀĕ blang anăn. Yuăn ka thâo ƀơ̆ng mơh, Êđê drei phŭn dô dih đa črai mnông hnar thâo ƀơ̆ng ƀĕ blang. Đa hbei kpơ̆ng, ƀuh drei hiu hlăm lăn, ƀăng arăng troh hbei kpơ̆ng anăn, êlam dih đa 5 mét, đa 6 mét, arăng tih hŏng kim ô, arăng tih pơgŭ dih êlam dih ñu. Ênuk phŭn dô lu dih hbei anăn, ară anei hin ñu lŏ mâo ôh, leh mâo, jing lu arăng troh, arăng mă leh. Snăn boh blŭ drei, wăt kơ phung ayŏng amai adei drei, đa mĭt wa drei răng êdi drei blŭ, soh klei blŭ, ăt bi ngêñ, ăt bi čôñ mơh, ăt bi ăl mơh. Tơdah drei mâo klei bi ăl, đa klei bi ngêñ, bi čôñ, đa hdơ̆ng drei, drei đăm bi mđung đĭ ôh hlăm mạng Facebook phung ayŏng amai adei hŏ. Tơdah drei bi ăl, drei bi mkra hĕ, drei bi blŭ hĕ gơ̆, snăn ñu jăk ñu siam. Tơdah drei bi ăl, drei mđung đĭ hlăm mạng xã hội, lu arăng ƀuh, ñu amâo yuôm ôh snăn phung ayŏng amai adei hŏ. Snăn ni lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei hmư̆ asăp blŭ klei Êđê anei, ni lač jăk kơ diih lu phung ayŏng amai adei hŏ.